Mate kese aku pagi nina, ban kain kapan, ku kain kapan male. Kese agai malaikat ngul ka mate. Kese langsung ku nene man Rabbuka, man nabiyyuka. Lot ki akal bandit ini. Malaikat pe nan tinakal ni maten pe. Saudara-saudari kaum muslimin muslimat di mana pun berada, yang mau berinfak, berpartisipasi untuk memberikan infak atau sedekah jariahnya memperbaiki kelas TPA tempat pengajian kami ini, silahkan kirim ke nomor rekening di bawah ini. Atas infak dan sedekah jariahnya, kami ucapkan banyak terima kasih. Semoga Allah akan memberikan balasan yang berlipat ganda dan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Puji syukur te rut-rut kite sohken tebeken Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggo me kite mengket due wari bagas 2018. Due wari nggo kite mengket bagas 2018. Ende pe, de ndak lot kite kai pe, kite robah diri te bage tahun bone mate. Rezeki te bage tahun bone, ibadah te bage tahun bone. Jadi kese ningku malam Rabu si lewat, kite harus merobah kate Tuhan, de ndak kite merobah diri te, madigan pe merobah. Due wari nggo kite bagas 2018, mudah-mudahan dengan pot kite merobah dan mido be Tuhan, mudah-mudahan 2018 de, roh jilene ibadah te, roh julene tule rezeki te pe, de pot kite merobah, insya Allah. Salawat wa salam dan ndak lupe kite sohken kane tebeken Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, si nggo ngajarken bante kune care nggeluh dan kune care nggeluhi. Nggeluhi maksudne kite kepale rumah tangge, nggeluhi anak orang rumah te, belanje ise kune, nggo kerine ajarken Nabi bante. Mudah-mudahan de pot kite ngikuti kai ende, selamat kite dunie, soh tebe akhirat, insya Allah. Baru nde pagi Sabtu si lewat, lot masalah seorang jamaah masjid, nungkun bangku. Ustaz, lot kin doa kese kite merutang, nemu lunas utang te nine. De sekutohne malot ningku. Ya Allah, ajar aku Ustaz de bangku nine. De utang te de bace lunas. Sekutoh lot sebalikne ningku. Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan wal jubni wal bukhl wa min ghalabatid daini wa qahrir rijal. Inilah doa Nabi. Ya Allah, aku berlindung bandu daripada rase mbiar-mbiar. Aku berlindung bandu daripada sifat putut. Aku berlindung bandu, ya Allah, daripada sifat malas dan sifat lemah. Dan aku berlindung bandu, ya Allah, daripada lilitan utang. Jadi lot, dan kate Rasul, ise mace doa nde, niscaye lepasken Tuhan iye utang ari, de lot pe utangne, mudahken Tuhan iye nggaram sen untuk mayar utangne. Jadi, lot bagas hadis. De doa kese ulang, kese luah utang te, ma kutoh ningku. Nah, cuma de mebedane, Nabi kale mido be Tuhan kune kese ulang merutang, umatne ende mido be Tuhan kune kese merutang. Ha, me nggo tebalik. Ende pengulu pantang mukai lot SPP simpan pinjam dana BUMK kire neken. Iye. Nggo pot kalak petinju le me ndak ulih sen pinjam me ndai. Iye, me nggo lah mate. Ndak cube ndak ulih aku cube. Kaye aku de. Iye. Untuk pinjaman ndak ulih. Pot kalak betinju. Rase aku ini mesyukur kite be Tuhan. Ulang minken merutang. Mudah-mudahan pot salawat bande, pagi jumpeken Tuhan kite rut Rasulullah dan mendapat syafaat side ari, insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Sebelumne kite mulai mace ende, tule kite ndak jelak, ndak bosan. Mido tebeken Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan rat Fatihah sekalian kite baceken nahan. Pertama, pahale Fatihah ende kite hadiahken be arwah ame uante si nggo lebe menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedue, kite pidoken tebeken Allah, pahale Fatihah si kite baceken nahan, nisohken Tuhan be teman-teman te si kadang wari no mace rut kite ni ande, mudah-mudahan iye rase lapang minken rat Fatihah si kite baceken nde, insya Allah. Yang ketelu, kite pido tebeken Allah, mudah-mudahan Fatihah si kite baceken nde, nemu njuahken penakit si leket bagas tubuh te nde. Dan yang keempat, kite pido be Tuhan, mudah-mudahan kai gie usahe te, nibukeken side, nimudahken side, nemu kite ibadah, nemu kite bersedekah, insya Allah. إلى هذه النية وكل نية صالحة، الفاتحة. ورحمة الله تعالى الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين، آمين يا رب العالمين. عن ابن عباس رضي الله عنهما، عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه تبارك وتعالى: إن الله كتب الحسنات والسيئات، ثم بين ذلك، فمن هم بحسنة فلم يعملها كتبها عنده حسنة كاملة، وإن هم بها فعملها كتبها الله عنده 10 حسنات إلى 700 ضعف إلى أضعاف كثيرة، وإن هم بسيئة فلم يعملها كتبها الله عنده حسنة كاملة، وإن هم بها فعملها كتبها الله سيئة واحدة. رواه البخاري ومسلم. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah, si kubacakan jaino nege gelarne hadis qudsi. Hadis qudsi nde mebede cerite rut hadis nabawi. Hadis nabawi artine cerok Nabi. Maknane pe Nabi ari. Kalimatne pe Nabi ari. Ende. De hadis qudsi, ende maknane Tuhan ari. Kalimatne Nabi ari. Jadi maksud hadis ini Tuhan ari melulu. Cuman kalimatne kalimat Rasulullah. Bahasene bahase Rasulullah. De firman atau ayat, kalimatne maknane Tuhan ari. Huruf-hurufne pe Tuhan ari. Nabi nohken hambin. Kae si sohken Jibril, edi sohken side bante. Edi ayat Quran. De hadis qudsi nde, makne maksudne Tuhan ari, kalimatne Nabi ari. Jadi kisah ini ende, fima yarwihi an Rabbih. Kalimat nde niriwayatken side Tuhan side ari. Artine maknane Tuhan ari, kalimatne Nabite Muhammad sallallahu alaihi wasallam ari. Hande ende kae kate Tuhan, "Innallaha katabal hasanat was sayyi'at." Sesungguhne Allah Subhanahu wa Ta'ala nulis, ncatet. Kae si kite bahani mejile catet side, kae si ndak mejile pe catet side. Kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Setiap jeme nde, lot due malaikat na ngawal kite, buah gelarne Kiraman, buah gelarne Katibin. Kiraman nde sename side Raqib gelarne. Gelar lainne Raqib. Katibin nde gelar lainne Atid. Raqib dan Atid. Buah nulis amal baik, buah tugasne nulis amal buruk. Due malaikat nde ndak medem-medem. Ulang kenin agakken nangko bongi. Bongi bin nangko tu iban, kae medem malaikat nde. Idahne, put. Ndak pake bobok. Malaikat ne ndak pake momom. Ndak pake oh pe. Jadi malaikat. Si ningku de, nakal de Israel, Yahudi de, nakalen tule urang Alas. Kae sebab, de Yahudi de, ndak pangne nipu malaikat. De kalak Alas nde pang. Contohne, mate kese aku pagi nine, bahan kain kapanku kain kapan male. Kese agak malaikat nggo ndekah mate. Kese ulang sungkunne man rabbuka, man nabiyyuka. Lo ki akal banditne ni. Malaikat pe na tin akal ne maten pe. Iya, jadi ma orang Alas nde. Untuk malaikat khusus, ndak pake medem, ndak lale. Ya'lamuna ma taf'alun, kate Allah. Malaikat de, nahan tohne kae pe kenin bahani. Walaupun ndak pe ise pe ngidah, na toh malaikat. Kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun, kate Allah. Ende me kate Tuhan bagas hadis qudsi nde, "Innallaha katabal hasanat was sayyi'at." Amal baik buruk kerine tulis malaikat Kiraman Katibin. Summa bayyana zalik. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nerangkan, "Faman hamma bihasanatin," ise pe kite nde sikel mahani kebajikan. Sikel mesedekah, sikel sembahyang tahajud, sikel sembahyang sunat. Falam ya'malha. Made sempat bahanine, tong niat pelin. Katabaha Allahu indahu hasanatan kamilah. Niat mejile nde, nggo reken Tuhan bane buah kebaikan sempurna. Dom pahalane reken Tuhan, buah. Ende tong niat mejile. Ende mebede niat rut nazar. Niat kasne bagas ate. Lot maksud sikelte, sikel mahan si mejile. Cuma ndak kita cerokken. Bagas. Ndak surung tebahani kita. Oh, aku nate ku malam Rabu no kusalamken Tengku limpul dan ning nate ni. Gat tading sen ni rumah. Ndak kena sebut ise pe. Bangku pe ndak kena sebut. Maka kap malam Rabu no. Maka ne surung ni pe nggo pahala. Cuman teni de boleh niat ne pelin, de masuk dibahan ne. Masa itu malaikat ni. Ini bicok ni kita malaikat. Toh sida ni. Dalam misalnya niat bongi masuk, pagi pe mong. Aku nak kedaimu tandok di pagi ni kopi. Sah di pemakai. Ende niat. De bagas ate, ende gelarna niat. De enggo nicerokken, ende menjadi nazar gelarna. De mejile jagungku pagi, kita cerokken da. Ma pikir ampai. Lot bagin mukuri ke pagi. Enggo cerokken. Ende mendabuhna jadi nazar. Gat mejile, wajib tunaiken. De ndak mejile, ndak. De mejile, wajib tunaiken. Jadi kisah Nabi Ibrahim kale, begedi sida menazar be Tuhan, andai lot pagi anakku. Anakku de lot pagi. Karena Siti Hajar kale beru sida, orang sida ndak mau anak, ndekah nganggun. Ndekah nganggun. Gat menazar, de lot pagi anakku, demi dek kase ndohor aku bandu ya Allah, de harus pagi kumbelih, kumbelih pagi anakku de. Asal ndohor aku kandu. Gat lot. Jadi maka kale hampir gabe sida, gat diganti Tuhan rut kibas. Ende nazar gelarna, nggo cerokken. Jadi kisah nazar nde, de sekirane ndak sanggup kita mahanise, ulang cerok-cerokken. De sanggup, mong. Nah, de sanggup ne, mong. Lot die, bende roh anak luar daerah, tah Jakarta, Surabaya rasana. Ia ndekah kena sakit gula. Daun berdoktor ma njuah. Be Singapura ruang diri ma njuah. Gat nazarkenna. Tah kai daun talai mentah inumne, baca Fatihah. De njuah aku pagi ya Allah, kusiar matah 1000 masjid, nazarna. 1000 masjid. Dak sila ta bagi 1000 masjid ka suri siarna nina. Gat soh be Perapat. Bahanem kita bagende buku nde kapalne, buku tulis, buku kosong. Jep masjid, neken nazir masjid, imam masjid. Kidah nggo me ratus imam masjid. Ceritakenna ma kaban jahe pe ku singgah ko di ustaz. Ende gelar imamna Baharudin. Ya, anak aku di niku, balik pola. Jadi imamna dia, anak aku di niku, kidah teken ke kidah. Berarti tuhu nak dia bedi. Perapat pe ali jumpa bedi, ku ini me teken, pokok de nazarna 1000 masjid. Wajib tunaikenna. Atau ka ekonomi jelas da kidah. Cuma karena sehat ndai, wajib tunaikenna, sehingga dapat me 1000 masjid baru balik ia be Surabaya bedi. Ende nazar gelarna, wajib ditunaiken. Jadi kase ulang sembarang-sembarang. Kita me ndekah nggo nganggun pemain, maaf da, meranak malot, meranak nggo 10 tahun. De lot pagi kepukan die, ya Allah, kubahan pemamanen belin. Nah, gat lahir. Gat sakit kena pe. Sakit ndak sakit, wajib tunaiken. De ma hati-hati. Ulang barang-barang cerokken, ulang barang-barang nazarken, de sekira berat mahanise ulang nazarken. Nah, contohne bage imbangte ndage, bayangken Surabaya, siar soh bende. Dapat me 1000 masjid, baru balik. Te nazarna, njuah aku pagi, kusiar 1000 masjid. Nah, jadi serang alah ne mbue menazar, de lot pagi, de lulus aku pagi, de sehat aku pagi, sembahyang aku masjid Penampaan Belang. Nah, paksa bedi. Nah, lepas sah, pikir bedi membecak de. Mutah-mutah ni becak ya, paksa bedi. De nazar niku nde ka bedi masuk be Penampaan Belang. De berhasil ku jumpa pagi ya, sembahyang ku masjid Berapa Julu ni rumah Tengku. Edi, kumbah manuk jogok ngan mentuk lawi. Ulang mentua suri pe makingin. Ngan mentua je payah ngasa ise. Mentuk-mentuk lawi, ndak kai. Lai sudah dah bedi. Belang opo ayah mau tu tah pening tule. Letak nan masjid Berapa Julu, terang maya listrik, ka singgah rumah. Ndak kai. Ende nazar gelarna. فمن هم بحسنة. De niat, niat bagas ate. Niat pelin mejile, maka nggo reken Tuhan pahala buah, kata Rasulullah. Jadi sendigan pe kita, mejile-jilelah niat, nggo. Mejile-mejile niat. Kase kai, ndak pe surung tebahan kita, nggo me pahala kita. وإن هم بها فعملها كتبها الله عنده عشر حسنات. Niat mejile ende gat bahanina. Maka lipatken Tuhan pahalana 10 kali lipat. So be 700 kali lipat. So gat lebihin 700 tule. Ila ad'afin katsirah, kata Rasulullah. Mau lipat ganda pahala na gat. Aku arah penyangat, aku sedekah betekunu dengan. Niatkan, gat kena bahani, lipatken Tuhan pahala na deh. Cuman ulang citok de pe niat na. Aku nate ku 10.000 tu. No. Yang maksud niat ke dari dengan 10.000 amin. 100 orang nak keh lah, kira lah. 10.000 kan so niat. Salam jumpa pasar, penggo dia yang amin. Atas 100 orang nangke, hari mong. Pasang niat bongi de gat. Mana kapu rono, selain supit bereda, aku niat ku salam ku tekeluaran de 100. Nah, malak lagi ni. Na kai, makai nu. Jadi lipatken Tuhan pahala na 10 kali lipat, so 700 kali lipat. Sesuai dengan firman Tuhan, masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Ise si mesedekah ni jalan Allah, sebiji pelin, buah biji jagung sedekah kena, maka biji jagung de mia jadi pitu cabang, setiap cabang mia tule 100 biji. Artinya 700 kali lipat ni lipatken Tuhan, de niat kita mesedekah, langsung kita bahani. De niat mejile, langsung bahani. Sebaliknya, wa in hamma bi sayyi'atin falam ya'malha katabahallahu indahu hasanatan kamilah. Sikel niat jahat, gat ma surung, sadar muna salah dula. Rei ke Tuhan mana pahala. Ma surung kita jahat eh lah. Rei ke Tuhan mana pahala. Hasanatan kamilah, pahala sempurna buah. Buah ni buah ketera kini nda. Buah tronton pe pot, buah rumah pe pot. Jadi sengaja ni rahasiakan Nabi, buah kebaikan yang sempurna. Apakah buah tronton? Wallahu a'lam. Pokoknya buah guni pe, pokoknya buah kuta pe. Ha, pokoknya buah kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niat jahat, ma surung. Aku nate kuno malah kabunuh, ku kempis ke ban motor teku diri. Pas aku menjile, ku mbah galuh. Menjile teku ma surung deh. Ha, mepahala deh. Ma surung niat jahat deh, mepahala kata Rasulullah. Khe ke Tuhan manta pahala buah. Niat jahat ma surung. Khe ke Tuhan pahala buah. Wa in hamma biha fa'amilaha katabahallahu sayyi'atan wahidah. De lot niat jahat, gat tuni kena, surung kena nga, maka khe ke Tuhan mana dosa buah amin. Khe ke Tuhan mana dosa buah. Enda maksud hadis enda, hadis qudsi enda adalah, jadi mesayang na Allah Subhanahu wa Ta'ala be hamba-hamba sida. Be hamba sida, khususnya umat Muhammad. De kita banding-bandingkan umat Muhammad rut umat Nabi Adam, Nabi Ibrahim, Nabi Daud, Nabi Sulaiman, Nabi Yunus, Nabi Hud dan seterusnya, kita nda pendok umurta amin. De Nabi kale, so lebih 900 tahun umurna. Lot lebih 1300 tahun umurna. Cuman bue pe, nggedang pe umurna kalak kale-kale, pahala citok amin. Sekali sembahyang, buah pahala na amin. Kita umat Muhammad ni lebih ni ban Tuhan. Umurta singkat. Pendok amin. Rata-rata 70, 80 kata Rasul. 60, 70, 80 edi umurta amin. De lot pe si 90, 100, jarang ni mana. Rata-rata dia amin umurta. Cuman pahala ta ni lipat gandakan Tuhan, so be 700 kali lipat. Contohnya, ise si beramal di Lailatul Qadar. 10 malam terakhir Ramadan, ise beramal di Lailatul Qadar di, kai kata Tuhan, khairum min alfi syahr. Ibadahnya bergabung ini kata Tuhan, lebih besar pahalanya ketimbang 1000 bulan, alias 83 tahun bandingna, sebongi ibadah amin. Sebongi ibadah 83 tahun. Enda sembahyang jai na ulai sembahyang ke magrib, jemaah kita. Edi bali hal na go sembahyang 27 kali kedin sembahyang sada ni rumah. Artinya kai? 5 wari setengah sembahyang kita rumah sada ndak pakai jemaah, sekali ke magrib lega amin banding pahala na. Nah, lot sen ta, umrah tule kita. Dapat tule sekali sembahyang ni Masjidil Haram Mekah ni 100.000 kali sembahyang ni masjid Kutacane enda. Nabi kale malot. Umat-umat Nabi sebelum Muhammad malot pahala ni gedi. Kita nda amin. Sekali sembahyang ni Masjid Nabawi Madinah, edi bandingna bali ko 1000 kali sembahyang ni masjid Kutacane enda. Dan kita umrah di haji, Madinah pe sembahyang kita, ni Mekah pe sembahyang kita. Enda ma kelebihan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Citok gia umurna, cuman pahala ni lipat gandakan Tuhan. Contoh lain tulai. Ise si maca subhanallah 33 kali, alhamdulillah 33 kali, Allahu Akbar 33 kali, jep pul sembahyang wajib, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ditimbang pahalana nda, bali rut sepertelu dunia beratna. Nah, istilah nimbang dunia, piga kilo beratna dunia enda, piga ton. Sepertelu ne meri. Beratna pahala subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar ne, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Enda ma kelebihan umat Muhammad. Maka dari di sungguh rugi kita si ngaku umat Muhammad nda, ndak pot ngamalkan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rugi kalian. Padahal Tuhan nggo sayang banta, nggo masih banta. Kadang-kadang kita ma kita toh, ni masih Tuhan kita, ni masih Nabi kita. Sebelum Rasulullah nading wafat kale, oya orang sida ingat sida. Oya anak sida ni tenggo-tenggo sida. Kai kata Rasul? Ummati, ummati, ummati. Ya Allah, kata Rasulullah, umatku, umatku, umatku. Bagaimana na engketkan kandu kerina be sorga, ya Allah. Edi ingat Nabi kale. Oya Fatimah, Fatimah, Aisyah, Aisyah, Khadijah, Khadijah, ndak. Tapi ingat sida kita nda kerina. So boleh semua nda. Ummati, ummati, ummati. Mudah-mudahan dengan selawat kita ba Rasulullah dan ngamalkan sunnah-sunnah sida, kita dilipatgandakan pahalata dan senaran minkan kita. Niatkanlah mejile. Jep warina niatkanlah mejile. Mudah-mudahan niat mejile tadi ni catat malaikat sebagai amal baik banta dunia soh akhirat, insya Allah. Pertanyaan. Buah be. Pertama sekali sebut lagi, kita mesedekah jalan agama, kita kena pahala. Bila kita mesedekah untuk keyboard atau perayaan lain, dia boleh cut. Nah, enda ma, enda ma lot jalan Allah, lot jalan ulah. Nah, enda ma jalan Allah, jalan ulah gelarna. Enda bali kana rut pelawat. Pelawat tergantung niat. Dari masjid, pakir, mesedekah gelarna. Enda pelawat. Pelawat hal yang biasa-biasa kita ni Alas. Biasa-biasa pelin sebenarnya pemeri-pemeri. Cuman kullu amrin mubahin yuqsadu bihi al-ibadah fahuwa ibadah, kata ulama. Kai pe si nemu menurut agama kita bahani, niatkan ibadah, ia jadi ibadah. Pelawat memang adat. Pelawat adat. Kado pe adat. Beras kita mbah pe adat. Manuk itik pe adat. Biasana jadi kita mbah. De nawaitu ngembah manuk jogo ken pelaranan si senat, kana sehat ia, kana bayak ia, kesulang nangko ia, kaji ibadah ia, lillahi ta'ala, maka mepahala kita meri manuk dai. Nah, re pelawat, nawaitu pelawat lillahi ta'ala, nulung kalak si pesenatkan karena ia kira miskin. Kebiaran nan gulena pe ndak terbayar sa. Enda kure pelawat 5 juta kan, kesemu bayaran gulena, lillahi ta'ala. Mepahala, jadi sedekah. Cuman enda pe ulang metambah-tambah kana cerok kalak, mekurang-kurang kana cerok kalak. Misalna, enda ma tanggal 2, Rabu pagi pemamanen kita. Si megaji nggo ngalo gaji, pensiun PT kana, nggo idah-idah kalak catet cepek limpul. Ia cepek limpul mau gajina. Ko edi mana ko tok lot sen kepeng. Tambah cepek nari dua setengah. Lalu mini wa limpul nari mega, teh, 300. Tambah pelawat gara cerok kalak, enda meria gelarna. Enda pun jadi dosa. Kata Rasulullah, si paling biar aku pagi nimpai umatku nda, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, oya sirik mbelin. Oya biar aku umat nda pagi nembah kayu, nembah batu, ndak. Si biar aku nimpa umatku nda pagi, kata Rasulullah, asy-syirkul asghar, sirik kecil. Lantas sungkun sahabat, ma huwa syirkul asghar? Kai sirik kecil, ya Rasul, maka bitoh di bapa dah kami gai. Kai maksud sirik kecil di? Sirik kecil ialah, kata Rasulullah, ini meria. Ini meria. Ise mesedekah kesidah kalak, ise ibadah kese puji-puji kalak. Enda mengkebiaran pagi nimpa umat, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. De nggo ria menina, berarti sirik kecil. De nggo sirik kecil menina, sirik kecil, sirik mbelin, kerina isi neraka. Nauzubillah min zalik. Tulai. Kalau sebut dai, kita bilang pondok dia baca subhanallah, dua kali. Dia kami ada dia baca subhanallah, alhamdulillah, telu kali beli, dia terus dicuti. Jadi bali ni kawan-kawan nakan telu ranggem gelana. Mu, tasak di pe, telu ranggem amin nakanmu. Ya, harusnya 33 ranggem, subhanallah, 33 ranggem, alhamdulillah, kesekai, kena dom ni telu kal. Telu ranggem ni kune, tasak di pe, rasai, jadi menakan telu ranggem min, besor pe ndak rasai. Kurang lah pai. Si anjurkan Nabi 33. Oh, ya telu-telu. 33, alhamdulillah 33, Allahu Akbar 33. Jadi, maka se pahala ni kata Rasul, dia timbang balik sepertelu, sepertelu dunia. Dia kita kurangi, ibarat na baut pe, ya harus enam kali putar. Kita putar telu amin, longgar baut, lekat tu, lebih longgar. Nah, goyang banta. Nah, maka dia sempurna ke ya 33 bagaimana anjuran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallahu ta'ala a'lam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, kaum muslimin muslimat dimanapun berada. Kali ini saya berada yaitu di TPA Jumasan Deski, yaitu di Desa Kuta Genting, Kecamatan Lawe Bulan, Kabupaten Aceh Tenggara. Di TPA ini kita mengajar ada tiga kelas, yaitu kelas Iqra 1 sampai Iqra 3 satu kelas, Iqra 4 sampai Iqra 6 satu kelas, dan Al-Quran satu kelas. Dan tepatnya saya berdiri di kelas ini, yaitu kelas Iqra 1 sampai dengan Iqra 3. Seperti inilah kondisi kelasnya, saudara-saudari kaum muslimin muslimat dimanapun berada. Ini ada atapnya, ya. Atapnya mungkin sudah bolong. Ini rencana kami untuk memperbaiki atap yang sudah bocor ini. Kemudian di kelas ini, ini belum ada dindingnya, belum ada dindingnya, sehingga kadang-kadang ini ya, hewan-hewan seperti ayam atau kambing sering masuk ke kelas ini, sehingga membuang kotorannya di kelas ini. Nah, jadi setiap mau masuk pengajian, ini anak-anak santri kita mesti membersihkannya dulu seperti ini ya. Mesti dipel, mesti disapu, mesti disiram dengan air. Intinya ini mengurangi kenyamanan santriwan dan santriwati kita untuk belajar agama. Nah, jadi oleh karena itu kami berencana untuk yaitu memperbaiki kelas yang satu ini ya, kelas Iqra 1 sampai Iqra 3 ini rencana kami perbaiki supaya menambah kenyamanan untuk santriwan dan santriwati kita untuk belajar agama. Bagi saudara-saudari kaum muslimin dimanapun berada yang ingin berinfak, ya, yang ingin bersedekah jariah untuk memperbaiki kelas kita ini, silahkan nanti dikirim infaknya ke nomor rekening di bawah ini. Semoga infak saudara-saudari kaum muslimin dimanapun berada bermanfaat untuk kelas tempat pengajian kami ini, sehingga memudahkan anak didik kita untuk belajar agama, menjadi anak yang soleh dan solehah, berguna bagi agama, bangsa, dan negara. Sekali lagi, bagi saudara-saudari kaum muslimin muslimat dimanapun berada yang mau berinfak, berpartisipasi untuk memberikan infak atau sedekah jariahnya memperbaiki kelas TPA tempat pengajian kami ini, silahkan kirim ke nomor rekening di bawah ini. Atas infak dan sedekah jariahnya, kami ucapkan banyak terima kasih. Semoga Allah akan memberikan balasan yang berlipat ganda dan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.